21 a cefang. O Tapang ko mikeriday to faloco' no hongti. Matiya o pilinah ningra to rakat no nanom no 'alo. O harateng no tamdaw i, matamaay a ma^emin ko no mako a demak saan. Nikawrira, mihapinang ko Tapang to larangian no demak ningra. O pidemak to marayasay ato mo^celay a demak i, ikaka no nika olah no Tapang a milayap to sapato'aya ko nika olah ningra. O pisalata'ata'ang a misatakaraw ato misasenengseneng no tatiihay a tamdaw i, o raraw konini. O masongila'ay ko pisaharaka a misafaloco' a tamdaw i, o sakacidafong ningra. O folifol sanay a macaroh ko demak a tamdaw i, o sakalapakosiya ningra. O nisafana'an a miala a dafong i, matiya o mita'elifay a to'em, o sakapatay no tamdaw a matekop. O mifolifolay a demak no tatiihay a tamdaw ko sakatekop nangra. Nawhani, mana'ay cangra a romakat to mo^celay a lalan. O ma'akongay a lalan ko nirakatan no ciraraway a tamdaw. O mo^celay ko demak no makoracay a tamdaw. O nika itira i ciko no padahong no loma' a maro' ko nga'ay to nika lacecay a maro' i kakahaday a loma' ato karapoi'ay a fafahi. O tatiihay a tamdaw i, saromi'ad salafii saan a miharateng to sapidemakaw to tatiihay a demak. Awaay ko sini'ada ningra to fiyafiyaw ningra. O malata'angay a tamdaw i, o mamatefoc cingra. Halo mafokilay a tamdaw a mapasifana'. O citanengay a tamdaw i, pakayni i nilayapan ningra a sifana' ko sakatongal no fana' ningra. Mihapinang to loma' no tatiihay a tamdaw ko mo^celay a Kawas, cingra ko sakatekop nangra. O mipo^etay to tangila a caay pitengil to pingitangit no pakosiya a tamdaw i, ano mingitangit to cingra to pipadama no tao i, caay to pikihar ko tao i cingraan. Ano padokdok han a pafeli to sapakaolah i, ma^edeng a mapaterep ko keter. Ano pa'arofoen to payso i, ma^edeng a mapaterep ko marafrafay a keter. O pilaheci to marayasay mo^celay a demak i, o kalipahakan no mo^celay a tamdaw. Nikawrira, o sakapades no tatiihay a tamdaw a matalaw konini. Ano miliyas ko tamdaw to no taneng a lalan i, mamalakapot to kaitiraan no mapatayay a maro'. O hali'acangay a tamdaw i, o mamalapakosiya. O awaay to ko patolasan a komaen, mita'owak a tamdaw i, caay ko cacidafong. Sapili'angan ko tatiihay a tamdaw to mo^celay a tamdaw, nikawrira, o tireng ningra ko tahapadesay. O nika itira i kohkohan a maro' ko nga'ay to nika lacecay a maro' atoya karapoi'ay a karangaliwngiway a fafahi. O 'orip no citanengay a tamdaw i, kadofah to dafong a rihaday ko 'orip. O 'orip no maapaay a tamdaw i, tona patahtah sa cingra a mira'om saka malasawad ko dafong no loma' ningra. O milongocay to mo^cel ato adayay ko faloco' a tamdaw i, o kako'edaw ko 'orip ningra, o kakangodoan no tamdamdaw cingra. Ano pakatayalen ko taneng i, ma^edeng a mi'afas to niyaro' no cicediay a sofitay, ma^edeng a mipeleng toya nitadi^ecan nangra a pisitaraan. O mina'onay to ngoyos ato sema a tamdaw i, o sakaca ka pades ningra. O misalata'ata'angay a tamdaw i, o misatakarakaraway, o malata'angay ko faloco' ningra. O matokaay a tamdaw i, o cecay no kinapatay ningra korira. Nawhani, caay ka ngalay cingra a matayal. Saromi'ami'ad sa cingra a mihakelong to 'anof ningra. Nikawrira, maolah a mipalada' ko mo^celay a tamdaw, caay ka 'idi. Ma'osi ko Tapang to nipato'ayaan no tatiihay a tamdaw. Mangalef ko nika 'osi ningra to nisafana'ay a pipacakat. O misamangahay a pawacay a tamdaw i, caay ko papaso'linen. Oya so'linay a nitengilan ato demak ko nisowalan i, o kakangodoen cingra. Misaharaterateng ko mo^celay a tamdaw to dademaken ningra. Nikawrira, misamangah a misatanektektek a nengnengen ko tatiihay a tamdaw. Oya taneng ato tangal ato nisaharakaan iso a ma^emin i, caay ko papakatena' to Tapang. Ma^edeng ko tamdaw a misa'opo to sofitay, mi'aca to ^efa, mipatala to sapilood, nikawrira, o sapakalowid no tamdaw i, o Tapang ko pi'arawan.